Ban pynsangeh bad ban pynduna ia ka jingtuid ka khyndew na Meghalaya sha ki wah kiba tuid ha ki them ri thor jong ka Assam bad Bangladesh, u Thomas A Sangma, Speaker ka Ïingdorbar Thawaiñ, u la wanrah ia ka pilot project ha shnong Baldingre, Dura Kalagre bad Sasatgre ha ka 7 tarik u Naitung, da kaba thung da ki dieng ban bat ia ka khyndew khamtam lei lei ha kane ka por lapbah jong ka lyiur. Ha kane ka program la don lang u Myntri ka Soil and Water Conservation, Marcuise N Marak. Ia kane ka pilot program ba pynneh khyndew la ai kyrteng da ka Sloping Agriculture Land Technology, SALT. Rini nokmaba sokbaha, Kalakgrini nokma, Baladinggrini nokma, aro inan sokbakgipa dingtang dingtang songrangoni, gitimrangoni sokbakgipa ka·sarangni ma·gipa pagiparang, jongada noabi pilak ripengrang. Ia nambegipa salna Nokgipa Isolko mitelan baksa angaba na·simang sakantiko mitelna kusia. Mamung dingtang ka·ani dongja, mani miksonganide ian soil and water conservation-ni miksonganide ian soil-ko retain ka·na ba a·a ruronganiko man·rongronganiko ra·rikani ong·a. Uni gimin mamung dingtangani ong·ja, ian soil and water conservation. Miksonganiba napsan department-ni bimingba, nomenclature-ba soil and water conservation chong·motan iko ripingna, rakkina ian miksongani ong·a. Dakchakani ian janggi tanganiko on·gen, an·chingni da·sio angni agangimin gita an·chingni janggi tangani chong·motan an·ching a·ba o·e cha·genchimode an·chingara maiko man·a? Mi misi, baring jal·ik, an·chingni me·su samjak pilakkon man·a. Indiba iako an·chingara unon galanggen, bilsi gipino gipinchin re·anggen, unode an·chingara porongrong ong·ahaode ua an·ching a·ba o·e cha·aniode mamung salrik ra·rikani dongjajok. Mikka changgipino name wahaode uano a·sal gnanggipa a·midimrangkoba banrongronge ba man·rongronge kata. Indiba ia technology-ko, SALT technology-ko an·ching ja·rikgenchimode iano dakani dongjawa aro ianon pangnan chasonggimik ong·gen. Iano a·salrangkoba champeng rikgen, an·chingni a·arangnaba nambatgen. Aro an·chingni man·aniko man·ronga gita an·ching man·batgen. Maina iano an·ching me·su samjakkoba ge·na man·gen, jal·ik baring e·chingrangkoba ge·na man·gen. Ka·magipa layer-rango, maina first layer ge·bongarang donggen, iano layer ge·bongao an·ching ka·mabatgipa bonga, brigipa bongagiparangko an·ching uarangko dakna man·gen. Uni gimin ia nambatgen, manderangni janggi tanganiko rakkigen. An·chingni nature-koba an·chingni environment-naba ripingani ong·gen. Aro an·chingni chiring chibisikko tangatpilani gitaba kam ka·na man·gen. Agriculture Land Technology, ia Soil Department-ni gita chinga da·o iano a·bachengenga. Ian pilot basis-o chinga East Garo Hills aro West Garo Hills-o a·bachenga. Ian East Garo Hills-o angni constituency, Mandalgiri, aro ia West Garo Hills-ora ian North Tura constituency-o ka·aha. Da·o ian Honorable Speaker baksa chinga iako iano launch ka·aha. Iako ka·ani miksongani namen nama, maina an·chingni ge·e game cha·aniko dingtangatna, maina chasongni kri. Maina an·ching ma·sia a·ba o·e cha·anio an·ching bilsiantin gital gital burungrangko o·e an·ching shifting cultivation ine an·ching uko daka. Aro ian indake shifting cultivation-ko practice ka·anichi an·chingara bang·a a·salrangko, a·midimrangko da·sio angni agana gita gimaatanirangko daka. Indiba ianode an·ching ia SALT ine na, Sloping Agricultural Land Technology ianode indake ong·jawa. Iano an·chingni ge·bonga layer-rangni gita donggen. First layer-o an·ching forestry donggen, jeon bolam bite man·ani bolrangko ge·gen, ua bol biterangko pale sim·e cha·na songni nokni manderang man·gen. Gnigipaba an·chingni bolte narangrangko ge·gen, da·sio jekai chinga komlarangko ge·aha. Iarango bake pale sim·e cha·na man·gen. Ini ja·mano an·chingni a·bao ge·ronga gita an·ching uarangkoba ge·na man·gen. Baringrang, jal·ikrang, e·chingrangkoba ge·na man·gen. Aro ini ja·mano a·pal pe·anirangba donga. Ia a·pal pe·anirangkoba dake on·na miksongenga. Miksonganide chinga man·a dipat an·chingni a·ba o·e cha·aniko ianona ra·bana skenga. Iako dake cha·anichi an·ching a·ba o·e cha·anirangko ka·sine ka·sine dontongangna man·ode, an·chingni chiring chibisikrangko ripingna man·gen. Aro an·chingni nambegipa maibako a·salrangkoba, a·midimrangkoba an·ching iano rakkirikna man·gen ia SALT technology-ko an·ching ja·rikgenchimode, iako dake ge·e game cha·genchimode an·ching. An·chingni a·midimrang a·salrang wachio mikka waani somoio man·rongronge katgiparang pilakkon an·ching dontongatna, ba stop ka·na ba an·ching iarangko ra·rikpilna man·gen ine chingade ka·donga. Uni gimin ia SALT technology-ko chinga pilot basis-o jotton ka·enga.